ہٮ۪س تہٕ ہوش تھاوان تمام یِم تہِ گیس انان چھِ۔ ویڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر کرنٕچ کوٗشِش۔ تمامن گرٕ والٮ۪ن خٲطرٕ، تمامن کٲشرٮ۪ن خٲطرٕ چھِ اکھ ضروٗری تہٕ اِمپاٹنٹ اِنفارمیشن۔ اسی لیے کرن سٲری ویڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر کرنٕچ کوٗشِش۔ یہِ گژھِ پرٛٮ۪تھ أکِس گرٕ وٲلِس تامتھ یہِ ویڈیوز واتُن۔ یہِ چھُ أزیُک حظ ویڈیو، تُہۍ ٲسِو وٕچھان سکرینس پٮ۪ٹھ چھِ أکۍ نفرن حظ اکھ گیس مٔٹ ہیٚژمٕژ، یُس گیس مٔٹ بالکل سیٖل ٲس، یعنی یتھ پٮ۪ٹھ اصل پٲٹھۍ کور اوس لگٲیِتھ حظ۔ اور امہِ پتہٕ چھِ یہِ گیس مٔٹ آمٕژ حظ تولنہٕ۔ گیس مچہِ ہُنٛد یُس وزن چھُ، یہِ گژھِ تقریباً 30 کلو آس پاس حظ نیرُن۔ لیکن ییٚلہِ گیسہٕ مٔٹ اصل پٲٹھۍ تولنہٕ آیہِ، کنڈس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ یہِ گیس مٔٹ کھالنہٕ آیہِ، تُہۍ چھِو وٕچھان کہِ اتھ گیسہٕ مچہِ چھِ کُل وزن درٛامُت 27.5 کلو۔ یعنی تقریباً چھِ امہِ منٛزٕ 2 کلو زیادٕ گیس حظ کم۔ أکِس غریٖبس خٲطرٕ چھِ 2 کلو گیس واریاہ زیادٕ اہمیت تھاوان۔ 2 کلو گیسس پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ انسان خبر کٔژن دۄہن پنُن غذا حظ رٔنِتھ۔ اور آز چھِو تُہۍ وٕچھان، گیس چھِ واریاہ زیادٕ درٛوگ تہِ گوٚمُت، یُس یِمن 2 کلون گیسن أمِس پونٛسہٕ پیٚیہِ دِنۍ۔ ٲخٕر کار چھِ یِم تہِ أکِس غریٖبس پٮ۪ٹھ پتہٕ حظ ظُلُم۔ اسی لیے چھِ گُزٲرِش، ییٚمہِ ساتہٕ تہِ تُہۍ کُنہِ تہِ جایہِ گیس ٲسِو رٹان، اتھ ٲسِو اصل پٲٹھۍ وزن کران کہِ یہِ چھا وزنہٕ برابر۔ دُکاندارس ٲسِو پرٛژھان کہِ اتھ کوتاہ وزن گژھِ آسُن سیٖل کٔرِتھ۔ یہِ چھُ تُہُنٛد حق۔ اگر تُہۍ پونٛسہٕ چھِو دِوان، تُہۍ ساس چھِوا دِوان، تُہۍ کوتاہ چھِو دِوان، کۭتِس آسہِ گیس مٔٹ، سُہ گژھیو تۄہہِ برابر وزنہٕ حساب تورٕ گیس حظ دیُن۔ سُہ پتہٕ 30 کلو آسیا تتھ منٛز آسان، کوتاہ آسیا، سُہ ؤنِو تُہۍ تٔمۍ سٕے دُکاندارس کہِ اتھ منٛز کوتاہ گیس گژھِ آسُن۔ تقریباً گژھِ یہِ 30 کلو آس پاس حظ نیرُن۔ اسی لیے ٲسۍزیو اصل پٲٹھۍ وٕچھان، گیس مٔٹ چھا وزن برابر کِنہٕ نہ۔ یہِ چھُ آز آمُت حظ راجوری منٛز واقعہ حظ پیش۔ وُنہِ اوسُس بہٕ نیوز وٕچھان، مےٚ دوٚپ بہٕ تہِ کرٕ تۄہہِ سۭتۍ شیئر۔ تہٕ تِم ٲسۍ ونان کہِ تقریباً چھِ اتھ منٛز 2.5 کلو گیس حظ کم۔ اور یہِ چھکھ یِمن یہِ گیس مٔٹ 950 رۄپین حظ دِژمٕژ۔ اور اتھ یُس گیس مچہِ ہُنٛد، یعنی مچہِ ہُنٛدُے یوت وزن چھُ، یہِ چھِ 15.8 کلو، 15.8 چھِ اتھ مچہِ کہِ وزن، اور باقٕے چھِ اتھ گیسُک وزن، اور کُل مِلٲیِتھ چھِ اتھ درٛامُت 27 کلو تہٕ بیٚیہِ 550 گرام چھِ اتھ ٹوٹل وزن درٛامُت۔ اور تِم ٲسۍ ونان کہِ تقریباً چھِ اتھ 2.5 کلو یُس یہِ وزن چھُ، یہِ چھُ اتھ کم، اور 950 رۄپین چھکھ یہِ راجوری منٛز یِمن یہِ گیس مٔٹ حظ دِژمٕژ۔ اسی لیے تمام لُکن چھِ گُزٲرِش، تُہۍ چھِو پونٛسہٕ دِوان، تۄہہِ چھِو آسان محنتہٕ سان یِم پونٛسہٕ کمٲومٕتۍ، خاص کر غریٖبن، اور پتہٕ چھِ أمِس یہِ خبر کٔژن دۄہن ہٕنٛز محنتس چھِ یہِ پتہٕ یہِ گیس مٔٹ انان، اور اگر اتھ منٛز تٔمِس فراڈ آسہِ تہٕ تٔمِس پٮ۪ٹھ کوتاہ، تٔمِس غریٖبس پٮ۪ٹھ کوتاہ ظُلُم چھُ یہِ، اگر تٔمِس اتھ منٛز تہِ یہِ فراڈ یی کرنہٕ، گیس آسہِ یِوان کم تھاونہٕ۔ اسی لیے ییٚمہِ ساتہٕ تہِ گیس مٔٹ ٲسِو ہٮ۪وان، اگر تۄہہِ باسان آسہِ اتھ چھِ کم، اتھ ٲسِو وزن کران اور وزنہٕ مُطٲبق ٲسِو پتہٕ یہِ أمِس دُکاندارس نِش، ییٚمِس تُہۍ رٹان ٲسِو گیس مٔٹ، تمے حساب تٔمِس پونٛسہٕ حظ دِوان۔ ویڈیو کٔرۍزیو لٲزمن حظ شیئر۔ باقٕے السلام علیکم۔